Sta ast swāikstas skulptūri, be šī swāikstas skulptūri turri prūsiskan emnin. Sta ast Swāikstas Buttan, sta ast Swāikstas Buttan. Mānts Mazilauskas zeīduns stan skulptūrin, be mazīngi paprestun, kāi stwen en stesmu swāikstas buttu buwinna swāikstas dēiws. Be prūsiskas swāikstas dēiws ast Swāikstiks, tēt dīgi Ukapirms, Swāikstiks be Ukapirms. Be wisāi zmūnentjai ēit prei swāikstan, ēit en swāikstan pra timran meddjan, pra timran meddjas. Swāikstan prei Dēiwas buttan. Be mes enēimai ēntri en swāikstan. Prēimai pra pastippan swāikstas buttan. Dirēimai iz kittan pāusan. Dirēimai swāikstan iz kittan pāusan. Stawīdan swentāinan, jā? Swāikstan buttan ast palīgu swentāinu, palīgu kīrkei. Teinū en assanin dēiws Swāikstiks, dēiws Ukapirms mazzi ēitwei en zemmin be buwīntwei en swāikstas buttu. А я в телевизор зашла.